County woye! Jonglei woye! Michael Makuei Lueth. Bëny akuma den cï bɛ̈n Juba. Ku akuma ŋɛɛr pan ŋadï ke. Aca ke mɔ̈ɔ̈th tënë Nhialic. Bäk cï we bɛ̈n ë käŋ aa tɔ̈ ke jam anë. Ku jam ë cuɔi. Ajam abï yï ciɛɛr. Man bï jam yï ciɛɛr. We cak mɔ̈ɔ̈th ë ɣɔn wääc. Ke an, ajam abï yï ciɛɛr. Käŋ aa ke lueel, ke wɔ ye kɔc paan Bor. Wïk Bor County. Araan kääc tënë an cɔl John Thon Adiɔ̈ɔ̈r Deŋ. Nyin kääc an cïn tënë nyin ë paramount chief, ka läŋ ayuɛ̈n. Can aliu, kɛn ka tɔ̈ nyin ë cï tënë. Ka bä ke lueel aa ka cä ke, ke wek kɔc paan Bor. Wek kɔc Bor County, wec wɔ yï mar man wɔ ëtök. Kë kaar bä lueel ë kë, ee nyuɔɔth cïn na nyuɔɔth ëmanë, në ka kaar bä kɔn lëu. Kë cït kï lɔ yen ë looi meth tënë, adek läŋ të cïn ë ya kɔn looi akulum dïït cït kënë. Ku kï nyuc week, kï week kɔc paan Bor, week Bor County, week kɔc Jonglei, ee kï cɔl dɔ̈ɔ̈r, aye lueel ë, aye lueel ë week, yak röt kuɔɔr piny, cï man ë mɛnh thiin de thïn. Yen ke kë tueŋden ë lueel. Ë Nhialic ke nyuur kɔc ë kënë, ë malaika ë manë, ë malaika ë kënë, acie raan kueeny. Ke an, ë lueel, ya kë cït Nhialic nyuɔɔth ë kuc cït kënë, wek kɔc paan Bor. Kë yuk looi tënë manë, waka tɔ̈ baai, waka tɔ̈ baai tënë, wɔ ë Bor County, waka tɔ̈ Jonglei. Yen ayuk ka kuɔth kuɔc looi, ke paan ye guɛɛr, ku ka ye kuc raan cam thïn, ye kë kuc ŋut piɔ̈nden adekë ye looi. Ke an, ë wëëtden ë lueel, ee kï cɔl mat, ee kï cɔl mat bï kɔc ke cin maar, ë ka yen ë Nhialic, ë ka ye kɔc yen kë piɛth wën adekë bï baai la tueŋ. Michael Makuei Lueth, wën aa kɔɔr bï yï kuur ka, të bɛ̈n ka akuma, cï man akuny ëdë. Wek cakë bï kueer rin wedhia, ee dhamana ye cɔɔr, wek nyɛɛi keek adek wël ë ke we cɔɔl, en ke cöök ke kɔ̈k ke bɔ̈ ke Panyɛn, ke Bumai, acakë kueer rin kedhia, cï man 30 ku diäär, ɣööt wääc, Duken, ku Tuïc East, ku Bor County, wek cakë mɔ̈ɔ̈th ë rin ke Bɛ̈nydït. Wek cï ya tök ëmën, wek cï wek nyïïn määr, ke wek ë tök, yen ë luɔikë. Ke cït kënë yïn ŋɔɔŋ ë bɛ̈ɛ̈r, ee piööc, ee kï cɔl piööc, anɔŋ ke yen ë tïï looi tënë, tïï atɔ̈ tëtï wäär, cän aa lëk ke ka them röt ke röt tei. Kë yï ka kɔc röt them, ee raan bï ŋɔ̈ɔ̈r, bï ya nyïïr Juba. Ë bäny yen ë tɔ̈ kënë week tëtïï, aya lueel ake piööc, ee piööc bä röt piööc, man yï Mariaar yïn ca leec, yïn ca leec, kɛn bäny, ku ka cä wël rou, ku we cï aa bäny wedhie, we cï aa bäny wedhie, të kɛ̈n we wël rou, ku we cï aa bäny wedhie, yïn ee bɔ̈ ke yïn ë bɛ̈ny, raan ee bɔ̈ ke ye bɛ̈ny, yen acï yï wiëër, yïn dak yïn ë bɛ̈nyde. Yïn bï jai yïn kuny kɔc. Kënë yen ke kë yï, yen ke kë yï luöŋ kɔɔr. Luöŋ ë jam ëlë, yak röt päl. Ku la ŋa ye kɔc ke ye ke cök mäl, ku duööny kɔc ke cök, ke kɔc la bï nyïïdï. Wek kɔc Bor County, aya nyic, aya yɔ̈ɔ̈l ëlë. Ku wek 30 ëmën ë wek kɔc ke Bor County, wek tök, wek tök looi. Ku ka cïn bï ku looi mat cï wɔ mɛ̈r mat yöŋ tënë. Ku ateku Panyɛn ë wäär, ku wek kuc këdan yuk looi, man wäär ke ke ɣäm thïn wäär lɔt, tɔ̈ në Juba ku tɔ̈ në Bor County tënë, ë ke cï wɛl ayï wäär Panyɛn yic. Wek ye yïn ye kuënde, wën ë Michael, ë cï yïn cï wɛl ayï wäär rït tïtï, ku wɔ cï cen thook mat cï wɔ bɛ̈n tënë. Kë ya lueel kï, ee bä wɔ cin määr, wek shabab. Mari wecin, mari wecin ba la tueŋ. Tueŋ cï röt, ë bä ŋiɛc ë pïïr ë shabab. Ee piööny cï gäi kɔɔr bï yen week. Aman, ku cïn ŋɛk ŋɛk wiël, cï man yen aa bääny ye run ke rou, ka ye run diäk ke tɛ̈ɛ̈u piny. Ye piööny cï man ë kënë wu, go wun, go buk ë atïŋ cin. Raan cï ŋɛk wiël man ë ka yök päl Juba, yɔ̈ɔ̈k röt piny. Wën ke cɔɔk wël man ë raan cï kɔc mat yiic, bï boor kɔn tiaak tök, ku bï kɔɔr bï boor kɔɔr wën tɔ̈ ë tëëk yic tënë bï aa tök. Wën ke raan bï aa cuɔ̈r raan. Wën ke raan bï aa cuɔ̈r raan. Raan bï kï dɔ̈ɔ̈r looi, thaade cï lɔ nhial, ku ye kï dɔ̈ɔ̈r yen ye kuany cök, bï kɔc tɔ̈ dɔ̈ɔ̈r. Raan cït kënë yen ke bï kɔc thaak ŋɔ̈ɔ̈r. Aca tïŋ manë, aye luɛɛl wɔ cï nïïm päl, wɛ̈t ë thiëëk wɔ cï kë päl muk thuɔɔl, ke kɔn wën ke aa dhönyden looi, aba acï bɛ̈ɛ̈i bei. Acie wɔ ke jam ë tïŋ ë manë, ku paan ë cie paan laarë wäär, ë luɔidɛn acï looi. Apiɛth yeŋö ye many ë baai, yeŋö ye ba riɛl aŋ wek ke wek cä bäk. Ye wëny ë riɛl aŋ wek, kï riɛl ë kï, de yïn Bor County, diäär aa cak leec, kɔc ye bɛ̈n manë, aye mec ka ye kï bä luel, aa diäär tɔ̈ wac yiic, aa bɛ̈n ke mat nïïm në pɛ̈i yɛn kedhie, aku cï Bor County, ee rɔt mat thïn yɛn ke, wën ke cɔɔk Duken, ku duinyï, ee rɔt mat thïn. Bï laŋ wɔ, ku wɛi kɔ̈k baai, wek yïk tɔ̈u nɔ. Wun tɔ̈u nou, aya luel a kiri diäär ë luömku, wek aa tök, wek tök aa looi, ku nek ke ke luɛɛl. Acïn dït bä lɔ thïn. Man ë cin, la ye bɛ tök kën wek. Cä nu kɔc cä ke cin amaar. Man wek kɔc wïïk cï ben ë lɔ̈ŋ akuma, ya ke mïth kuɔnkë. Yakë luööc, yakë baai luööc ë ka. Ë të tiit tënë ke jiël we piny, ku ka cïï baai. Yïn Payuɛɛm, yïn County, ke ya lueel adekë week la juöör ë Juba. Kënë ya lueel, ya we yï tääu, ba paanduön ba cɔ̈ɔ̈k piny. Cï man cïn ee waan, ku ka wïc ku tök man ke kɔc aa dhuur Payuɛɛm yiic. Ade jam ë lok ë luɛɛl ë yak ë tueŋ. Luɔŋ ë bɛ̈ɛ̈r, yïn cï Nhialic acï kony, we cï lɔ we tueŋ ë lïman. Yïn, gol ë dɔ̈ɔ̈r. Cï man ë ke jam wun ë yen ë cïn jam, an, jam ë luɛɛl ë lɔ tueŋ. Lɔ tueŋ wën ë jam wun wën cïn ë jam. Woi ë ya. Abï kɔc tɛ̈n.